Гомбожаб Цыбиковай нэрэмжэтэ Агын тойрогой музейн ажалшадай эдэбхеэр «Отогой наадан» гэһэн грантово проектын түсэбөөр эндэ һая иимэ хэмжээ ябуулга үнгэргэгдэһэн байна. Энэмнай юун бэ гэхэдэ, «Сагаалган – манай гэр бүлэдэ» гэһэн видео буулгабаринууд. Эндэ һургуулиин үхибүүд хабаадажа, яагаад, хайшан гэжэ эжы абаяа Сагаалганай үедэ золгодог бибди, тиихэ мүртөө ямар ёһо заншалаа сахижа, зүбөөр хэрэглэнэ бибди гэжэ харуулһан видео буулгабаринуудые хараба гээшэбди. Тиигээд бүхы дээрээ 16 ажал хараабди. Энээниие хаража байхадаа ехэ урмашахаар байна. Залуу үетэмнай ехэ өөр урагшаа һанаатай, гоё хубсаһа үмдэһэн, үреэл ехэ үгөө зүбөөр хэлэжэ, эжы абаяа золгожо байхыень харахада ехэл урматай байна. Тэрэнэй хажуугаар хэлэхэ юумэн юун байнаб гэхэдэ, энэ тэрэ алдуу эндүүнүүдые бидэ тэмдэглэһэн байнабди. Юуб гэхэдэ, буряад хэлээрээ хэлэжэ байтараа, гэнтэ энэ конкурста участие принимайгаа гэжэ байжа хэлэһэн ушарнууд байна. Энэ мүрысөөндэ хабаадаа гээд лэ хэлэхэдэ таараха болоно ха юм бэшэ. Тиигээд тэрэниие халта ондоо ород үгэнүүдые оруулжа байжа, халта буряад хэлэеэ хазагайруулһан ушарнууд дайралдана. Тэрэнэй хажуугаар тэрэ урданай ёһо заншалда гэртэ ороод, ну, эжы абатаяа мүнөө сагта мэндэшэлсээ юм ааб даа, тиигээд тэрэ эжы абаяа золгохынгоо урда бурхандаа ошожо мүргэдэг гээшэб даа. Бурхандаа ошоходонь бурханиинь ажаллаатай, зула бадараагаатай, бүхы тэрэ сагаан эдеэн, табаг юумэниинь хуу табяатай байха ёһотой болоно гээшэб даа. Тиигээд энэ буулгабаринууд дээрэ харахадамнай, эжы абаяа түрүүн золгожо ошоод, бурхандаа гэнтэ һанаад дүтэлхэдэнь, тэндэнь балай зулаш бадараагдаагүй, тиижэ байтараа зулааш бадараана хэбэртэй, урагшаа хойшонь эрьелдүүлээд, худхаад нэгэ хэһэн ушарнууд дайралдана гэжэ бидэ хараалди даа. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар хүгшэн эжыдээ дүтэлөөд, бэлэгээ, хадагаа барихадань, хүгшэн эжынь һууһан шэгтээ тэрэ хадагынь, бэлэгынь даажа абаад, урдаһаань хаража үреэдэг, тэрэ үреэлээ хэлэдэг, захяагаа хэлэдэг байгаа гээшэб даа. Мүнөө тиихэдэ юундэб даа, энэ хүүгэд ерээд лэ ушаргүй сээжэлдэһэн, Сагаан һараар гэжэ байжал амаршалаад лэ үреэлээ хэлэнэ. Тиихэдэнь эжынь: «За, болоо даа», — гэжэ хэлэнэ. Тиигээд урдаһаань балай тэрэ нэгэшье буулгабари дээрэ тэрэ үзэлээ уран гоёор, зүб буряад хэлээрээ үреэжэ, үхибүүдтэ, аша зээнэртэ байһан ушар бидэ хараба, обёорбо гэлди даа. Тэрэ баһа халта нэгэ заһахаар юумэн гэжэ бидэ һананабди. Тиигээд гурбадахяар болоходоо, дүшэ хүрэжэ дүхэригтэ һуудаг гэдэг. Тиигээд тэрэ урдын сагта 40 наһа хүрөөгүй зониие дүхэригтэ һуулгажа, хүнэй, юун гэжэ, хүнэй архи гэжэ аягалдаггүй байһан гээшэб даа. Тиигээд мүнөө харахада, бултадаа хуу столдоо һуугаад лэ, буузаяа шанаад лэ, элдэбын гоё һайхан эдеэ стол дээрээ табяад лэ, бултадаа столоо табижа һууна. Тиигээд тиибэшье гэлэй даа, тиигээд мүнөө сагта тиижэшье болохол юм бэ даа. Тиигээд харахада, юундэб даа, тэрэ хатуу хараяа баһа урдаа табижархиһан, тэрэ бага хүүгэдтэеэ, юутэеэ бултадаа. Хэниинь тэрэнээ ууха байгаа юм, хэндээ аягалха байгаа юм, бү мэдэе гэһэн иимэ ушарнууд баһа дайралдана. Энээниие бидэ халта нэгэ гуримшуулха гэхэ юм гү, зүб мүрөөр энээниие ябуулха, энээхэн бага сага хэһэн алдууе заһажа, хүнэй харахада эндэһээ ганса һонирхожо хараха бэшэ, ямарб даа нэгэ ухаа заабари, урданай ямарб даа сэсэн удхатай, ямарб даа зүйл энээхэн буулгабаринууд дээрэһээ хүн зон бэедээ абажа, бэедээ шэнгээжэ, тэрээнһээ боложо һургаал, хүмүүжүүлэл абаха ёһотой гэжэ һананабди. Тиигээд ерээдүй сагта энээхэн иимэ ажал ябуулганууд саашаа үнгэржэл байха. Тиигээд үнгэрхэ бүхэндэнь мэн юумэ хээб, тиигээд лэ үнгэргэхэ бэшэ, иигэжэ саашадаа шүүмжэлжэ, эрьежэ шүүмжэлжэ, энэмнай хэр дээгүүр шата дээрэ үнгэргэгдэбэ гээшэб, ямар алдуу эндүүнүүд эндэмнай дайралдаба гээшэб гэжэ ото хаража, хараадаа абажа, шүүмжэлжэ байгаа гээшэ һаамнай, бүхы юумэмнай, бага сага алдагдаһан юумэмнай гээшэ зүб мүрөөр һэргэхэ аргатай байна гэжэ бидэ найданабди.